Alu dik ai chyeju hte hpring tsup ai manap law yawng, ngwi pyaw ai kabu gara shim lum ai chyeju gaw mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti nna, 2 Korintu daw kaba 12 kaji 9, dai rai nna shi gaw nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun ni ai. Ndai chyum ga hpe e mahta nna ngai hti lu ai laika ngau langai mi kaw na mabyin hte tsun nna, asak hkrung lam hpe jawm gaw gap ga ngu na ga saw mayu ai. Laika ngau hte a ga baw gaw hka pung ngu ai re. Kalang mi na aten hta, sahti langai mi a nta kaw hka hpai sha ai la langai mi nga ai da. Dai la wa gaw shi hka pung lahkawng hte, hka htung kaw na hka hpe hpring hkra ja na htaw sahti wa nta kaw, yam hkan e hka hpring hkra, dai kaw wa ja bang ai. Dai yam kaw na hka hpe sahti nta ni gaw shagawk kaw lang ai, hka htung kaw lang ai, hka shin ai kaw lang ai, lang hka hku na lang na matu shani shagu dai hka hpai sha wa gaw hka, dai sahti wa nta kaw galoi mung hka hpai jaw jaw re hku nga, wa hpai ya ya re hku re nga, wa bang ya ya re hku re nga. Nga jang gaw, shi pung lahkawng kaw na langai mi gaw grai hkrak ai, hpa tsun shara n nga ai, langai mi gaw loi mi baw ai. Rai yang e, hka htung kaw na hka hpe hka pung lahkawng kaw hpring hkra ja wa na, htaw bang ra yam de wa du ai shaloi, hpa ra rawng ai lam n nga ai, baw ai lam mung n nga ai hka pung kaw na hka taw hpring hkra dai yam kaw lu bang na, shi pung kaw na hka hpring hkra hka, dai yam kaw jahpring lu ai majaw, hka pung dai gaw grai myit dik ai da. Rai timung, ga taw nga pung gaw shi a n hkum tsup ai, shi a gawng kya ai lam a majaw shi gaw grai hkam sha da. Hka pung hpe nnan ja wa shaloi gaw hpring hkra rawng ai, rai timung, hka bang na shara kaw du jang gaw, daw mi sha wa ngam na, dai hpe myit dat shagu shi a ndai n hkum tsup ai lam, shi a ra rawng ai lam hpe galoi mung hkam sha da, galoi mung myit n pyaw ai da. Lahkawng ning ngu ai na mat wa aten hta, shi a prat hpe shi bai myit yu na n awng dang ai lam hpe shi atsawm sha chye na mat wa, shi a n hkum tsup ai lam a majaw, du ra shara kaw hka hpring hkra n lu ja bang ya hpe myit na shi gaw myit n pyaw ai da. Dai majaw shi a madu hka hpai ai wa hpe tsun ai da, "E, nye a prat hpe ngai grai kaya ai law, tawng ma grai tawng ban ai," ngu tsun ai da. Dai hka hpai sha wa gaw, "Hpa majaw wa kaya nga n ta e?" ngu na san ai shaloi, hka pung kasha, dai hka pung baw ai hka pung kasha gaw, nye a hka pung kaw e, matu kaw ga taw nga majaw hka gaw, nye madu a nta de du ai shaloi, daw mi sha ngam ai. Myit dik hkra ngai n lu bang ya ai. Nye a ra rawng ai majaw mung, nang mung, lit hpe she gun hpai nga timung, nang mung, myi man lu na n re ai, ngu na tsun ai da. Shaloi, hka hpai wa gaw, dai hka pung wa dai hku tsun ai majaw, myit n pyaw mat ai da, matsan ma matsan dum mat na, gai, ndai kalang gaw, anhte madu a nta de hka hpai wa ai shaloi, sa wa ai hka pung hpe hpai mat wa ai lam hpe nang loi mi sadi na yu yu yaw, loi sadi na yu, nang, nang a hka pung nga ai maga de na hkrun lam ting hpe nang yu mat wa yu. Tsawm htap ai nampan ni, tsawm htap ai hpun, nampan hpun ni, tsawm htap ai hpun ni, gade ram tsawm htap ai hpe nang yu byin hkra yu u yaw, ngu na tsun ai da. Kaja wa nan mung, dai shi a madu hka hpai wa madu tsun ai hte maren, hka pung ndai, pung baw ai, ra rawng ai hka pung wa gaw, ndai shi sa wa, shi shawng kaw na lam hku yu mat wa yu shaloi, shi madu a nta de du mat wa hkra, yu mat wa ai shaloi, lam dingdung hta tsawm htap ai nampan ni, jahpawt manap na jan pru wa shaloi na tsawm htap ai, dai jan a shingkang a npu kaw tsawm htap ai nampan hpun ni, tsawm htap ai hpe mu ai shaloi, shi grai myit dik ai da yaw, dai ni hpe yu na myit dik ai. Rai timung, shi madu nta kaw du jang, hka pung kaw daw mi sha bai rawng taw nga ai. Dai majaw, hka pung gaw, ra rawng ai hka pung gaw, hka hpai wa hpe bai matut na bai tawng ban ga tsun ai da. Shaloi hka hpai wa gaw, "Gai, hka pung kasha e, nang atsawm sha yu nga yu ni, ngai tsun ai hte nang yu ai shaloi, na hka pung de ni dik htum ai, dai ga hku yu mat wa yu, tsawm htap ai nampan ni hpe nang mu na re," da. Dai hpe nang atsawm sha mu hkrup ai n rai ni da? Dai gaw hpabaw hpe tsun mayu a ta nga jang, na a gawng kya ai lam hpe ngai chye na, dai hpe ahkaw ahkang la kau dat ai re. E, anhte sa wa lam kaw e, lam dingdung nang maga de na ga kaw ngai hpabaw galaw da a ta nga jang, ga kaw nampan tum ni, nampan nli tum ni hpe ngai gaw hkai kau dat ai da. Shaloi dai nampan nli tum ni a ntsa kaw, nang a baw ai hka pung kaw na hka ni gaw, dai ni a ntsa kaw hkaw bun mat wa ai shaloi, ndai lahkawng ning laman hta nampan ni grai tsawm htap ai nampan ni pu mat wa ai. Dai nampan ni a majaw mung, anhte madu a gawk ni hkan, shagawk hkan, yup gawk hkan e, nampan dibu hkan e, grai tsawm htap ai nampu nampan ni hpe htu ai, tsawm htap ai ni hte shatsawm jahtap lu ai hpe nang n mu ni? Dai nampan hpe di na dut ai majaw, gumhpraw mung law law lu ai n rai ni? Ngu na tsun dan ai da, shaloi she dai baw ai hka pung gaw grai myit dik myit pyaw mat ai da. Hti lai mat wa ai chyum ga hta anhte gawng kya ai lam, n hkum tsup ai lam hpe anhte chye jang, myit n daw ga. Shagrit shanem ai myit hte e ndai, Karai Kasang kaw akyu hpyi jang, anhte gawng kya ai hta Karai Kasang a n-gun atsam hte jahkum tsup ya na re ngu hpe anhte myit dum let, anhte gawng kya ai aten hta Karai Kasang a n-gun atsam gaw anhte kaw grau nna hpring tsup ai. Masha gaw nau hkum tsup jang, nau chye jang, rai dum gawng dum na Karai Kasang hpe n-gun n sawn di wa, Karai Kasang hpe hpa zawn n sawn wa, tinang a gawng kya ai n hkum tsup ai lam hpe chye na, shagrit shanem let, Karai Kasang hta kamhpa, kamsham manoi manat jang, anhte gawng kya ai kaw, Karai Kasang a n-gun atsam hte jahpring tsup ya na, mungkan hpe shatsawm jahtap ai ni, mungkan hpe nhtoi jahtoi ai ni, anhte tai na re ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Yesu a sawng hpyi ngai chye na sai, Hkritung gaw na ya dai ni ya den du hkra, na a shinglung ai kapyen hta sha ngai sa hkrung lu ai na a chyeju. Yubak lam hta ngai dam hkawm mat wa, Madu Yesu nang ngai